Nazaga zomanor mazé añárar juan juan maiyafuaindóre latte kuan buli hoiyóre, gadír mazé bazu kúli felai, forda kúli felai felaiyóre zulum goijjé de asé. Yián ekkán boro genocide. Yar baade añáráre Nazaga ek farattú ek fara zaito no de, ek górottu ek gór zaito no de, yián ekkán genocide. Aijja endilla, yar baade añáráre aikká faite fonná fori faitto de fuaindóre añáráre fonná foitto no de. Monguttú 10 kela bañsé baade aikká baade añáráttu ki ki genocide goijjé hoódde yián decór mazé onorá saité sailé ek lombor ot 1942-ór mazé añára dec azadi no faibar age uggúa Mog edde Musolman haçahaçi óiyore uggúa lobzó accíl, onorá fúinno, yá uggúa genocide ká yiára. Dui lombor ot mazé hái baade yó dec yiánor becá beci sáidda kaiyum goijjé de, ér bútoror manúic de tolla buli hoóre. Dec yián azadi ói baade añára zedún aiccí, ín beggún zaga yiánor mazé uno hoiyóre uggúa president accíl de, president íbar under or mazé duwá Musolman accíl, Musolman dunúzone sáidda kaiyum gorónor duara, ítarare muhábbotor sáte ham gorónor duara yiánor mazé parliament or mazé duwá member accíl. Member dunúwaye becá beci kucíc goríyore baade añárálla kessú hádiya ókkol melaiyóre dil. Yar baade bocór niwang óde manúic íbaye arekbar añáre fók gorí felaiyóre. Añáráre genocide goijjé de hoódde lobzó yián ki ki hoilé, ek lombor or mazé añáráttu ze document ókkol accíl, ze zaga zominor document ókkol accíl, híin beggún añáráttu hári hári loi felaiyé. Yián ekkán genocide. Dui lombor or mazé añáráre ikká dá ikká Rengún, Bundu, Busidong zaibolla añáráttu ziyán ezazot accíl, yiáno hári loi felaiyé, yiáno genocide. Tin lombor or mazé añáráttu ze zaga zomin accíl, ín hári loi felai baade ekkán tainda buli hoiyóre gór ókkol bañdí diyé de re, 2, 2.5 eka be zaga dibo hoiyóre, 7 eka dóre zaga diyóre añárar zaga yó beggín ítara loi felaiyé, yiáno ekkán genocide. Sair lombor or mazé yián ói baade, yar baade añáráre no dhálla siminking buli hoiyóre, añáráre uggúa ki goijjé yián óile beggúnottú faijja ókkolottu bañc, gas, nizor gór diyóre, nizor baf ma ókkole zai zai ham gorí goríyore, ítarar gór bañdí diyóre, añárar zagar uore ítara yián ói ítara loi felai de, yián ekkán añáráre genocide goijjé de. Yar baade aiyóre Nazaga zobon aiccé. Dimokiresi óiyore 1990 mazé bút gorí diyé, 92 mazé bút gorí diyé, dimokiresi óiyore amar tangana gán fók gorí baade Nazaga zobon aiccé. Nazaga zobonor mazé añárar juan juan maiyafuaindóre latte kuan buli hoiyóre, gadír mazé bazu kúli felai, forda kúli felai felaiyóre zulum goijjé de asé. Yián ekkán boro genocide. Yar baade añáráre Nazaga ek farattú ek fara zaito no de, ek górottu ek gór zaito no de, yián ekkán genocide. Aijja endilla, yar baade añáráre aikká faite fonná fori faitto de fuaindóre añáráre fonná foitto no de. Monguttú 10 kela bañsé baade aikká zai fonná foitto no de. Añáráre ek townottu arek townot zaito no de, yián ekkán genocide. Yar baade aiyóre añáráre Nazagar mazé hodún zulum goijjé, onorá beggún hoi faro. Yar baade aiyóre 2010 or mazé añáráre parliament member duwá loi añárar muar dunúzone kessú añárar parliament or mazé de añáráre tóngsu goijjé de, sisir nodi. 2015 de añárar parliament ottú ekkore cancel gorí diyé de, yián ekkán genocide. Yián age añárar loi edde ma beggún accíl. Yar baade aiyóre 2017 or mazé aníyore, 2015 mazé aiyóre bút goijjé de, bútottu maárum gorí di, 2017 ot aiyóre, 2017 or mazé ki ki goijjé de, ki ki zulum goijjé de, onorá beggín suk dehá deikkó. Híin gorí baade añára yiánottú 2017 or mazé añárar gura gura baiccá ókkol nizor maar bukottú loi oinor mazé mara faijjé de, endilla endilla becá beci asé, nizor fuain loi duk faijjé de asé, nizor gura gura fuain loi hoctó faijjé de asé, híin beggín fai baade añáráttu nizor bari, gór, duar, zun asíl, ín beggín fura di felanor duara decán eri diyóre, añára wafes ekkán Bangladec hoiyóre ekkán dec asé, decánor mazé aiyóre, añára Washington decánor mazé añárar ekkán hefazot goijjé. Yíanor mazé añárar hefazot goijjé de, yíanottú añára abbar aijja ere 5 bosór ói giyói, 5 bosór baade añára duniyair mazé táito nosai, añára ekkán dignify repatriation loiyóre, añára nizor izzot loi, nizor giyán loi, añára e decor mazé abbar wafes firi zaito sai. Añára international community r óite, UN agency óile, Bangladecor government or uddúa loi, añára dignify repatriation nam goríyore añárare wafes fathái dile becá beci gom óibo de yían añár torfóttu añí hoité, inor óite añárar Zedún añára host community ókkolore, añára zedún Bangladecót así, beggúnore añár torfóttu beca beci cúkuriya gorí, añárar yián ot mazé joint edde óile añára 5 bosór furai giyé dé óile, añára táikkum, añára wafes zai bolla, onora beggún ready asó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.